Juthai rajirao, dini ang masi video slambani grao jakhade, ang koyek din lai jakha ang video slamya ba, srangyaba, time giriba, bide. Ode dini khlai nang boba. Thikhala lugurao nisi khrip khe ang welcome khlai ledu, ani Minithai Khajade channel ha, ode he sere sere Facebook he naiba, bo Facebook page ha, ani bumu jakha Robit Giri. Thikhala ora nisi khrip khe ang welcome khlai ledu. Thikhala phai video start laina. Thikhala juthai rajirao, dini ole ning video khlaiyaba ni point jakhala, Facebook khrip bo yabai du dinana, Facebook ha dinana hamsinong nam laiyaba video brand naba jai dong. Thikhala masi grao thiya nang boba nam laiyaba khe, thikhala khrip bo Dimasarao jang Dimajikrao jang nam jlairao grao khe thiba dao. Malai jadi jab lai jala thing, masi lenden giri. Thikhala Dimasa jang Dimajikrao, gdain gdain content creator buthu. Jarni jadi jang nam jalaiya nanang, jarni jadi jang jarni jadi khe support khlai laikha thikhala hamnang. Mu ole baola du angla. Jarni jadi jang jarni jadi khe bodnam khlai laiya hi, Dimasa jang Dimasa jang nam laiya hi. Judi nam laima dong kha thikhabo nisi personally nam lai hi, FB ha, ili haiya hi, social media haiya hi, jarni personal nam laila. Thikhabo ole social media haikha thikhala, bede thikhala nini bo apnarao dong, hainthi dong, sere jang nam laiba, buni bo apnarao dong, hainthirao dong, busi nukha thikhala, busi bo ole nung naba janang. Khaha dukhu mailai nang. Thikhala jarni jadi jang jarni jadi ole dukhu mailai bala gisa majangya. Ole ning bede thikhala manang niphang bo Dimasa jang Dimasa la ulse se support khlai laiya. Khrao rao thibala thikhala manang Dima raja ni din niphang bo gisa malailai bo hoi jala phure jing Dimasarao gisa salu jaya naidu. Odebani khlaihi da bol jangbo kom jala naiba thibo, obani khlaihi thuru Asimsarao jangbo rukhlai jaoba thidu, ole nung Magamsarao jangbo rukhlai jaoba, Dimapur bangla bukela khrip bo tharmaidu, ma Nagaland phang rukhlai jaoba kla, Dimapur phang Nagaland phang deniya, Dimapur phang, jihetu jini Dimapur la rajdhani dongba, thikhabo duhala girikha, ole ning Silchar Khasar habo, ole le ning, du manang ha bili Dimasa ni power dongba, duhala ole power girikha, power kom kha, duhala thusarao Bangali rao se rajotto jidu. Duhabo prai kisuman Dimasarao dong, ang khrip khe thiya, saosi gini, Facebook content creator bo khrip khe thiya, saosi gini khe sing thiba, khrip de ole niya, mane hamyarao bangbi, but hamba hamba grao thiyarao bangbi. Thikhabo bo ni bisingha saosi gini hamyaba bo dong, hamyaba bo thiya mane ole jar jang jar khe support khlailaiyarao khe thiba ang. Mane ole jar jang jar khe support khlaiya da jalai, da nam lai, da mus lai, jarni jadi jang jarni jadi khe graosi jalai thang, mili lai thang, khajalai dong, mini lai dong, khrip jang graosi jalai support khlailai, support khlaikha se khrip bo naba jama agbarima. Namlai de musi jadao ya. Dini views maiya ma dakhna ning khe sijima. Ning nuya khano nini yahon ha ning khe sijima bun la musi lab giri. Ole thinang baola ba dini ang masi video slam haba, video slamyaba lokha mo. Ili mane video slamyaba lokha. Thikhala lugurao nisi video khe hamjaodu, thikhala gisa le jajaodu, thikhala nisi video khe share khlai jate sere sere bo namlaidu, thikhala bobisot ha ar ole da namlai thing, support khlailai thing, saosi jang saosi. Ole thi ang la asa jaladu. Ode video khe nisi hamjaokha thikhade video khe please channel khe subscribe khlai sere sere gdain. Ode video, judi channel ha gajam thikhala bubren like share khlai phudu, comment khlai phudu. Nadi nisi baoladu, bukhe comment khlai phudu. Ode Facebook habo sere sere gdain. Busi follow khlai phudu, niya la friend request khe bahai phudu, pera giri ang la accept khlai bala dong. Oden ba ani friend lak bangya gabang. Ole ning Facebook ha naiyarao buthu bo, nadi baodu nisi baha ang baobole nung nisi bo baodu, na nisi la gibin baodu, busi khe bubren khe comment ri phudu. Thikhala ang video eran sajam lanang baodu, juthai rajirao nisi khrip bo khajalai dong, minilai dong, ode ani Khajade Minithai YouTube channel khe please subscribe khlai, juthai.